Kenin tikita, Temachtiani? Ajá. Nejua tlen kijtohua nin amo nikneltoka. Tleka kijtohua ke amo, non makuili tonali amitla ipati. Tleka yejua kimatiya. Non nahui tonali katki ipan se, ipan mestli. Ajá. Entonces, nonkes makuili tonali moana itech 15 a 20. Nonkes tonali kipia tlanahuatili ilhuikak. Entonces, yejua kijtohua amo kipia tlanahuatili. No, nochtin, nochtin tonaltin kipia tlanahuatili. Viene de nentli. Nentli como que equivale, nentli, nenka, de balde, de balde. No, no hay nada de balde. Amo. Amo itla katki. Nochi, nochi, nochi ipati. Nochi ipati, Temachtiani. Nochi ipati. Huan nemi keme ejekatl. Amo, ajá. Como que los lleva el viento. Algo así que me... Como que amo melahuak. Amo melahuak. Amo melahuak, amo melahuak. Nochtin tikpia totonal, nochtin tikpia tokuali tonali. Tleka ilhuikatl kipia miak kuali tlamantli. Nochi non tlamantli tejuan techmaka. Ok, Temachtiani. Amo kipiaya pakilistli. Ajá. Amo melahuak, amo melahuak. Nochtin, senka ika non tikpia se tlajtoli motokatia semilhuitl. Tlen kijtosneki, Temachtiani? Semilhuitl, todo el día. Kema. Entonces, senka, siempre, ilhuitl, fiesta, la eterna fiesta. Kema. Entonces, non tlajtoli amo ipati. Inemilistli. Amo kipia. Kijtohua amo kipia kuali nemilistli. Amo, nochtin tikpia. Amo, ikuak amo tikpia kuali nemilistli, amo techmaka tlanahuatili ilhuikak. Tejuan tikchihua. Kema, Temachtiani. Ajá. Huan neka papalotl, nin papalotl. Nochi, kema, nochi papalotl kipia. Temachtiani. Pero nochi, nochi, este, nin okijkuilo, amo, yejua amo okitlajtolkuep. Según amo, amitla okitlajtolkuep. Yejua okikak nahuatl, okitlajtolkuepke okseki tlakame. Nochi, nochi papalotl. Kenin tikita inon tlajtoli itech fundación itech Tenochtitlan? Entonces, bueno, nikita tlajtoli, así que yejuan, ajá, amo kijtohua akin okinmakak. Non tlali, este, okinmakak, oyas, este, tekpaneka. Tekpaneka okinmakake nonkes tlakame, okinmakake huan amo kinekia, tlasojkamati, amo kinekia kinmakaske tlali. Ajá. Amo okatka tlali tlen kinmakaske, ika non, este, non tlali Tenochka amo okipiaya, amo okipiaya tekuktli. Ajá. Non tlali oijki okatka, amo, amitla, amitla omotemakaya, san okipiaya tleka ke okatka ke miak teyo, teyo, muy pedregoso. Ajá, miak teyo, ¿no? Amo kuali omotokaya. Ompa san okatka, otlakatia xihuitl. Okipiaya, este, kohuame huan huilome. Ajá. Keme tlakuali, ¿no? Kema, este, astatl, astatl motokatia, astatl. Entonces, ompa ohualajke nonkes tlakame, nonkes tlakame, nin 10 tlakame, kema, omochantlalijke ompa. Huan amo okipiaya, okipiaya miak, miak necesidades, miak, miak moneki, de monekilistli. Ajá. Itech monekilistli miak, ajá. Amo pobreza, amo pobreza. Pobreza, amo. Yejuan miak intech omonekia miak tlamantli. Ajá. Huan yejuan omochantlalijke ompa, okimomajseuijke n huilome huan kohuame, huan opejke okitokake n tlali. Tlali, ipan non tlali san otlatzekohuaya, pegaba, metl, metl huan nokpalitl. Ika non metl, tlatepa non metl huan tlaktoli, ika non okimotokayotijke mexijka huan tenochka. Ajá. Amitla kijtoa n amatl itech inon, amitla. Entonces, amo melahuak. Ajá. Tlasokamati miak, Temachtiani. Ajá.